Rü ñu̱xma ngẽxma ñaã rü yawa lewa pexü̃ charümoxẽ ñu̱xre chaueneẽgü, chaueyagü, ñaca ñaã evangelho dama domingo ngunexü̃wa tá ínaxũxũ i João taxca̱x ümatüxü̃ i capítulo 14 i versículo i 23 i 29 guxü̃ ñaca ñaxü̃. Yíxema texé choxü̃ ngechaü̃xẽ rü yíxema rü chorü orega taxĩnü, ñanagürü. Ya yíxema texé tama choxü̃ ngechaü̃xẽ, yíxema rü tama chorü orega taxĩnü, ñanagürü. Yíxema aixcümaãcü naga ĩnüẽ, nanatü rü ãũrichima tüxü̃ nangechaü̃. Rü ñu̱xũchi nanatümaã wüxiwa tá nangẽxmagü. Rü wüxiwa tá namaã nangẽxma ga nanatü, ñaca ñaã ore taxca̱x ümatüxü̃. Ñu̱xũchi to ñaca chama rü ñoma i naãnewa choxü̃ namu na pemaã nüxü̃ chixuxü̃ca̱x, ñanagürü. Rü Chaunatü ñoma i naãnewa nanamu i chauégagu i Naãẽ i Üünexü̃. Notürü ngẽma rü tama chauxca̱x nixĩ, ñanagürü. Notürü ngẽma Naãẽ i Üünexü̃ nuã namuxü̃ rü tama naxca̱x nixĩ. Notürü tümaca̱x nuã nanamu i Naãẽ i Üünexü̃ yíxema duü̃xẽgü na tümaãrü paxãchiruü̃ yiĩxü̃ca̱x. Ñu̱xũchi ñanagürü: Ñuxgu tá chama ñoma i naãnewa pexna tá chixũxgu rü pexna tá chanaxã i taãẽ i taũtáma ñoma i naãnecü̱̃ã̱xma wüxiguxü̃, ñanagürü. Rü taũtáma pixĩxãchiãẽgü rü taũtáma pemuü̃ẽ, ñanagürü. Ngẽxguma rü yixemagü ñoma i naãnewa ngẽxguma nawe rüxũxgu ẽcü taũtáma niyatacüma naxca̱x pixĩxãchiãẽxü̃, ẽcü meãmare nawe rüxũ, meãmare naxca̱x nadau i namaxü̃ na aixcümaãcü nawe tá curüxũxgu. Ngẽma ore tamaã nüxü̃ nixu ñaã versículowa ñaca mexẽchixü̃. Ngĩxã poraãcü nüxü̃ tangechaü̃gü ya tórü Tupana erü nüma nixĩ tüxü̃ namaxẽxü̃ ñoma i naãnewa. Rü naga ãũrima taxĩnüẽ rü ngẽma nixĩ ñaã ore ñaca mexẽchi tamaã naxuxü̃ ñaca dama domingowa. Rü moxẽgüchi ñaca Nanatüégagu, Naneégagu, Naãẽ i Üünexü̃gagu. Ngẽmaãcü yiĩxü̃. Moxẽgüchi.